Zuzanna Rabskô. Ò princesce na Kartuzach. Pëszniészô jak gwiôzda, co żeglôrzóm na mòrzu swiécy, bëła córka machtnégò panownika Pòmòrzi, Swiãtopôłka. Ji snôżnota bëła znónô w całim kraju, òd Gduńska jaż do Żarnowiecczégò jezora, a nawetka za mòrzã. Głos ji szlachòwôł za spiéwã mòrzëców, co sã zabôwiałë we wałach Bôłtu, a czej spiéwała, ptôchë w bòru przeriwałë swòje piesnie, żebë lepi jã czëc. Cëchò i miodno mijałë dnie princesczi. Spãdzywała je kòl krosnów abò na mòdlëtwie. Nawetka wësziwającë mòdlëła sã gòrąco i przebiwała z Nôswiãtszą Panną. Ji płomną żëczbą bëło to, żebë mògła spãdzëc żëcé w klôsztorze. Rëchtowała sã tej krëjamkò do zôkònnégò stanu, ò czim na zómkù wiedzelë. Jaczé to bë bëło szczescé, mëslała cëdnô princeska, wësziwającë lelije na òrnatach. Móc całé żëcé służëc Bògù. Nie widzã dlô se jinszi drodżi. A czejbë cos mie przeszkòdzało w zjiscenim mòjégò planu, jô bë wierã wòlała ùmrzec. Ksążã béł rôd z taczégò rozsądzeniô córczi, bò sã bòjôł żëcowëch bùrzów, jaczé mògłë jã pòtkac. Ùfùndowôł tej klôsztór nad jezorã kòl stôrégò kartësczégò zómkù, w jaczim òd dôwna nicht nie mieszkôł, i szczero mnichów òbdarził, dôwającë jima wiele bòrów fùl zwierzãtów i jezór wëfùlowónëch rëbama. Òkòma klôsztoru zôkònników miôł pòwstac klôsztór mniszków, a w tim klôsztorze miała sã zamknąc princeska. Nie je tej dzywné, że rëchtëjącë sã do klôsztornégò żëcô òdsyłała z niczim rôjców, chtërny przëjéżdżelë na zómk ksãca Swiãtopôłka, żebë w miono wielmòcnëch ksążãtów i biôtkarsczich ricerzów prosëc jã ò zdënk. Ksążãta ze zagrańcë, czëjącë ò ji pësznoce i bëlnoce serca, chcelë sã z nią żenic, ale princeska nawetka nie dała jima do se przemówic. Òdeslëta jich, gôdała miodnym głosã do dwòrzanów ksãca. Mòjim mùlkã je Pón i blós jemù chcã służëc. Rôjcowie òdjéżdżiwelë do swòjich waspanów, a princeska mòdlëła sã dali i wësziwała dlô kòscółów swòje snôżé òrnatë i stanice. Jaż jednégò razu, òbczas czestë, czej ricerze, co sã bilë pòd fanama ksãca, fest ju so wëpilë, chtos z nich zawòłôł: Słëchôjta, nie je to żôl, że cëdnô princeska bëła zamkłô òb całé żëcé w klôsztorze i nicht bë ni mógł òbzerac ji pëszny twarzë? Mùszimë jã pòrwac i pòstawic w kartësczim zómkù. Bãdze nama za to wdzãcznô, bò gwës nié ze swòji wòlë, ale z wòlë òjca mô òstac klôsztornicą. Brawò! Brawò! Zawòłelë jinszi rińcowie, dwigającë w górã czeliszczi. Leno jeden z nich béł sztël. A ricérz ten pò prôwdze i z całégò serca kòchôł princeskã i strach gò wzął, czej pòmëslôł ò tim, co sã stónie. Pò prôwdze wa chceta to zrobic? Zawòłôł. Chceta tak baro zrenic ksãca? I przëbôcził jima, jak sã bilë pòd stanicą Swiãtopôłka pòd Tupadłoma. Òd te pòwstała pòzwa ti wsë, bò tu padlë jich dzyrsczi drëchòwie, a zemia przemikła jich krwią. Òd te czasu we wiele môlach zrobiła sã czerwònô. Ale to nick nie pòmògło. Darmôk młodzyk prosył i klarowôł. Ricerze ùprawilë sã i ùdbelë so pòrwac pëszną princeskã. I tak sã téż stało. Czej ksążã jachtowôł w gãstëch lasach na żubra i całi dwór mù towarził, zakradlë sã ricerze do zómkòwi wieżë i pòrwelë princeskã. Stało sã to tak chùtkò, że przëszła do se dopiérze na kartësczim zómkù. Czedë zrozmiała, że òsta przemògą wzãtô w pòjmanié, padła na kòlana i złożëła rãczczi. Zlëtëjta so nade mną i pòzwòlëta mie wrócëc. Za czile dni móm zôkònné slëbòwania. Chceta mie zabrac tak wiôldżé szczescé, jak służenié Bògù i Nôswiãtszi Pannie? Ricerze sã zasmielë. Nie òcëganisz naju, pësznô princeskò. Twój òjc tegò wëmôgô, ale twòje serce zdrëgô so na tã mëslã. Rzeknij nama prôwdã. Pòwiédzkôj, kògòż jes wëbrała za chłopa, a pòprosymë jednégò z zôkònników z niedalecczégò klôsztoru, żebë zarô waju na zómkù òżenił. Kò wa ju wiéta, chto mdze mòjim mùlkã. Nie zascygôjta mie dłëżi. Nie mdzeta òkrutny, a bãdã sã za waju mòdlëc dzéń w dzéń. Ale ricerze nie chcelë słëchac prosbów princesczi. Leno młodi rińca, chtëren jã krëjamkò kòchôł, nick nie rzekł i przësygł so ùroczësto, że mdze bronił dzéwczãca, jakbë sã jemù miała stac jakô lëchô przigòda. Czej Swiãtopôłk doznôł ò tim, co sã stało òbczas jegò niebëtnoscë, rozgòrził sã i na przódkù wielnégò wòjska szedł pòd Kartuzë, żebë dobëc zómk i dac córce wòlã. Òb trzë dnie i trzë nocë warało òblãżenié. Princeska, widzącë przez zakrôtowóné òczénkò ògnie pôlącé sã w lôgrze ksãca i jegò celt, mòdlëła sã gòrąco do Bòga, żebë jã wëpùscył z rãków ricerzów. W tim stanął przed nią młodi rińca. Pòmògã cë w ùcekù, princeskò, rzekł, zdrzącë na nią z miłotą. Ale zrobiã to le wnenczas, czedë mie przësygniesz, że sã ze mną òżenisz. Leno princeska jemù òdrzekła: Jô przësygała Bògù, że pùdã do klôsztoru. Lepi mie zabij, jakbë të mie miôł brac na mòc. Ricérz pòtrząsł kòmùdno głową. Nie bierzã ce przemògą, princeskò. Doch dôwóm cë wòlnotã. Przëòbiecôj mie chùtkò, że sã zgòdzysz, a nie bãdzesz tegò żałowac. Spiészë, a jeden wnet sã skùńczi i mòże ju bëc za pózdze. Ale miast òdpòwiedzë princeska wëjimnãła różańc i zaczãła pò cëchù wieczorné pôcerze. Tedë ricérz zrozmiôł, że ji rozsądzenié je niezmògłé, i pòczuł w sercu żôl. Nimò wszëtkò ricérz nie mógł so dac radë z pòkùsą i òb noc wëpùrgnął z òblégónégò zómkù, a szedł do mnichów, żebë prosëc jich ò zdënk. Czedë naji rãce òstóną zrzeszoné stułą, princeska ju sã bronic nie bãdze, pòmëslôł i rzekł mnichóm całą prôwdã. Klôsztornicë równak nié leno nie delë mù pòmòcë, ale rozgòrzëlë sã jegò prosbą. Jak to? Ksążã je dlô nich szczeri i dajny, ùfùndowôł klôsztór i wiedno ò nich pamiãtô, a òni bë mielë jic przék jegò wòlë, a jesz do te brac ùdzél w złómanim dzéwczëcy przësãdżi? Czësto jinak, proszony przez ksãca na intencjã jegò i jegò córczi, dzéń w dzéń mówią mòdlëtwë i są gwës, że Bóg jich wësłëchô, a princeska szczestlëwie przeńdze wszelejaczé próbë i pùdze do klôsztoru. Nieszczestlëwi ricérz wrócył załómóny do zómkù. Czej kùńczëła sã trzecô noc òblãżeniô, to dało òstrą gromówkã. Zbôłdowałë sã fale jezór. Mòrze bëło zbestrzóné. Zaszëmiałë bòrë na grzãpach, a w tëch bòrach rëczałë wëżasłé łose, dzëczi i miedzwiedze. Princeska sedzała w môłi celë, w òkrãgłi zómkòwi wieżë, i strach przemikł ji serce. Czëła, że ti nocë mdze rozsądzony ji kawel. I zôs pòjawił sã przed nią młodi rińca. Chcemë ùcekac, princeskò, prosył, klãczącë przed nią. Weznã ce na mòjim kòniu w swiat. Òbwinã ce mòjim płôszczã i nicht nie bãdze wiedzec ò naji tacówce. Mdzesz mòją panią i królewą, a same kwiatë bãdã cë sëpôł pòd nodżi. Chòdzë! W lëgrze twòjégò òjca ùsnãłë straże i mòżemë ùceknąc ò pòcuszkù. Ale princeska nie chcała dali słëchac. Jô miała dzywny sen, rzekła cëchò. Mie sã sniło, że Bóg wësłôł pò mie dwùch gòniasów. Bëlë biôłi jak sniég i ùnieslë mie na swòjich skrzidłach. Òdińdzë, ricerzu, bò twòją nigdë nie bãdã. I zagłãbiła sã w mòdlëtwie. Czej ju zaczãło dniec i wiater kąsk przenëkôł blónë, pòkôzałë sã krótkò zómkù dwa biôłé kôłpie. Płënãłë z rozłożonyma skrzidłama prosto do ni. Wezta mie! Zawòłała, wëcygając do nich rãce. Kôłpie przëlecałë do princesczi i pòzwòlëłë sã złapac za szëjã. Pòtemù ùniosłë jã w górã i sczerowałë sã do lëgru ksãca. Lecała princeska pòd blónkama, wësok, nad jezora, spùszczającë sã wespół z kôłpiama na wòlã rozszalałëch wichrów. Czej ju docerlë do célu i szczestlëwi ksążã dozdrzôł jich z daleka, dało sã czëc głos straszlëwégò grzëmòtu i na nowò rozjuszëła sã gromówka z piorënama, co biłë w drzewa z bòrów, z òslepiającyma łiskawicama, co rozdzérałë niebò. Wicher wiôł z zôpadu na wschód i bôłdowôł wòdã w jezorach, a z górów skùlniwôł z trzôskã kamë. Zómk sã pôli! W lëgrze ksãca zabrzmiôł krzik ùrzasu. Pò prôwdze pôlił sã òd piorëna kartësczi zómk. Szkwôł w czile minut znikwił gò do nëdżi tak, że nie òstôł kam na kamie. Ùretôł sã leno klôsztór nad jezorã i ten jistnieje do dzys dnia. Je to klôsztór mnichów. Klôsztór mniszków, w jaczim schroniła sã pësznô córka Swiãtopôłka i żëła w nim dłudżé lata, z czasã szedł w rozsëpczi. Wëżawã kòl Kartuz zwią tameczny lëdze zómkòwiszczã. Jesz niedôwno dało sã na ti wëżawie dozdrzec stolemné fùndameńtë dôwnëch zómkòwëch bùdowniów wespół ze sklepionyma pòdzemnyma sôdzama.